ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ດຽວນີ້ພວກເຮົາກໍໄດ້ອອກມາ ມາຫຼິ້ນບ້ານຫຍັງນໍນີ້ເນາະ. ແມ່ເຈົ້າຢາເລີຍ ເຈົ້າກະຮັບ ເຈົ້າລ້ຽງ ນ້ຳໝາກພ້າວ ມາ ມີເສຍພາສີແລ້ວເນາະ. ໃຜມີຊີວິດຢູ່ນີ້ມາເອົາໂລດ. ເປີດໂປຣໂມຊັນວະນີ້. ໃຜມີຊີວິດຢູ່ແຖວນີ້ ໃຜມີຊີວິດ ໃຜມີຊີວິດຢູ່ແຖວນີ້ລະມາ. ຜູ້ໃດບໍ່ມີຊີວິດ ເປີດແບບໃດໂປຣໂມຊັນນີ້ນະ? ຮະ? ໂອ້ຍ ລ້ຽງນ້ຳເພິ່ນນີ້. ລ້ຽງນ້ຳບໍ? ໂອ້ ມິສເຕີລັດໃຈດີ ລ້ຽງນ້ຳ. ແມ່ນໃຜ? ສົມຊື່ເພິ່ນນັ້ນລະ ພຸ້ນນະ ເພິ່ນເອີ້ນ ເພິ່ນຊິເອີ້ນຊາວບ້ານມາເບິດບໍ່ນີ້? ເອີ ມີຊີວິດຢູ່ແຖວນີ້ລະມາ. ມີຊີວິດຢູ່ແຖວນີ້ລະມາ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນລ້ຽງນ້ຳ. ໂປຣໂມຊັນພີ້ໆ ຄືເຈົ້ານະ ພີ້ໆ. ໄອ້ນາງນີ້ໄປສັ່ນ ເປີດແລ້ວນ້ຳກໍແຕກຕົວະ. ປ່ຽນອັນໃໝ່ແໝ່ ສັ່ນແຮງທີ່ເລິກໂພດ. ນ້ຳແຕກແລ້ວເດີເທີ ແຍກທາງແລ້ວຫັ້ນ. ດຽວຊິໄປສັ່ນ ເອົາຕົວໃໝ່. ເດ້ ຕົວນີ້ຂອງໃຜ? ເອົາຕົວໃຫຍ່ຕິ. ເອີ ໄປສັ່ນ ຕົວນີ້ ຂອງຂ້ອຍ. ເອົາຕົວນີ້ ເປີດກໍພໍດີເລີຍແຫຼະເນາະ. ເອົາ ສະຕາໄວ້ ເອົາຕົວນີ້ໄວ້ ແລ້ວກໍເອົາໄວ້ ແລ້ວ ເບບີເດ້ ເອົານົມໃຫ້ລະບໍ? ດູໄດ້ໄວ ໃຫ້ຍາດູໄດ້ໄວ. ໝົດລະວ່າຊີວິດຢູ່ແຖວນີ້. ຫືມ? ຍັງຊີວິດ ຊີວິດ ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ຊີວິດລະມາເອົາວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ໄດ້ບໍ່ມາເອົາ ສະແດງວ່າຜູ້ນັ້ນບໍ່ມີຊີວິດ. ໄດ້ກຸ້ງຫຼາຍລະທູ. ໄປນຳກັນດຽວນີ້ໂລດນະ ໄດ້ແນ່ນອນ. ບໍ່ທັນ. ຫື? ບໍ່ທັນ. ຄັນເຈົ້າໄປເທື່ອໜ້າມັນກໍບໍ່ທັນຄືກັນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈະກິນໝົດ. ມື້ນີ້ຍັງຕາຍ. ທະຫານເພິ່ນກໍຫຼາຍຄືກັນ. ປ້າ ບໍ່ເຫັນເຈົ້າລົງບັກຫຼາຍໆ. ບັກຫຼາຍໆ ມື້ເຊົ້ານີ້ຈະຫອຍຈົນເຕັມ ໃສ່ກຸ້ງຫັ້ນນະ. ປາຊິວມາ. ເອີ ແຖວນີ້ມີຂາຍໃສ່ກຸ້ງບໍ່? ຢູ່ນີ້ເພິ່ນກໍຊິມີຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າ. ເອົາ ປ່ອຍລົງໄປ ແລ້ວກໍຮ້ານຂາຍນ້ຳ ຂາຍຂະໜົມ ຂາຍເຄື່ອງໃຊ້. ອັນນີ້ຊິເປັນຮ້ານຫຍິບຜ້າ. ແຕ່ທັງສອງ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອາລັດໃຈດີ ເປີດໂປຣໂມຊັນ ລ້ຽງນ້ຳເບິດທຸກຄົນ. ຄອບປີ້ມິສເຕີໂຈ້ ມິສເຕີໂຈ້ພາເຮັດ ດົນແນມເທື່ອໜຶ່ງ. ວ້າວ ໂປຣໂມຊັນນະ. ອັນນີ້ຊິເປັນບ້ານຫຍັງກ່ອນນີ້? ບ້ານນີ້ ບ້ານປາກແຮດ. ບ້ານປາກແຮດ. ເມືອງນາຊາຍທອງ. ເມືອງນາຊາຍທອງ. ແມ່ນບໍ່ລະ? ເມືອງນາຊາຍທອງວ່າຢູ່ນີ້. ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ຮູ້ເດ້ ຮູ້ເລີຍ ຮູ້ເລີຍ. ບໍ່ ໂອ້ ໂຫ ລົດເຮົາມີສອດໃສ່ ຍັດເຂົ້າໄປໄດ້. ສອດໃສ່ ສອດໃສ່ຄືເຈົ້າຂອງລົດ. ອ້າຍບໍ່ໄດ້ສອດໃສ່ ມີແຕ່ອ້າຍສອດໃສ່ຄົນອື່ນ. ສອດ ສອດລົມທາງ ສອດ ອ້າຍສອດໃສ່ຄົນອື່ນ ອ້າຍນະ. ອັນນີ້ຊິເປັນຮ້ານຂອງເຈົ້າເອງເນາະ? ຄົນກໍຢາກຫົວ ຫົວໂລດ. ໂອ້ ເຈົ້າຂາຍຫຍັງແນວນີ້ ຢູ່ນີ້? ນີ້ສຳພາດແລ້ວບັດນີ້. ບໍ່ ຖາມຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ສຳພາດດອກ. ຖາມຊື່ໆ. ຂາຍສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຂາຍສ່ຳທີ່ເຫັນນີ້ແຫຼະ. ເອີ ແລ້ວເຈົ້າເພິ່ນມາແຕ່ໃສ? ມາແຕ່ຊຳເໜືອ. ມາແຕ່ຊຳເໜືອ. ພໍ່ແມ່ພື້ນຖານມັນຊຳເໜືອ. ອັນນີ້ເປັນຮ້ານແລ້ວກໍເປັນບ້ານເລີຍບໍ່? ຕົວນີ້ນະ ຢູ່ນີ້ເລີຍໂລດແຫຼະ. ຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເສຍນ້ຳມັນລົດນະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເສຍ. ແຕ່ວ່າ ເອົາ ອັນນ່າ ແຕ່ວ່າຮ້ານນີ້ຄືກັນເບິດເນາະ ແຕ່ລະຂັ້ນ ແຕ່ລະຫ້ອງນີ້? ເປັນຫ້ອງເຊົ່າ ຫ້ອງແຖວເດ້. ເພິ່ນເອີ້ນເປັນຫ້ອງແຖວ ແຕ່ວ່າຕິດທີມທາງລະຄົນທ່ຽວຫຼາຍ. ລະເຈົ້າກໍມານັ່ງຢູ່ນີ້ບັດນີ້ ລົດທ່ຽວໄປ ເຈົ້າບໍ່ຄິດວ່າເຮັດໃດຊິໄດ້ເງິນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າບັດນີ້ ເລີຍໄປໝໍນະ ກໍເອົາເງິນໄປມັນກໍຫຼາຍ. ເຮົາຄິດວິທີເຮັດໃດຊິໃຫ້ເພິ່ນມາຢຸດເອົາເງິນເພິ່ນ ເຂົາກໍເລີຍເຮັດ ເຂົາກໍເລີຍເຮັດແນວນີ້. ເອີ ຂຽນເອົາແຕ່ໝົດບໍ່ໄດ້. ແຕ່ວ່າ ແລ້ວກໍມາຮຽນ ຮຽນຈົບ ແລ້ວກໍໄປເຮັດວຽກຢູ່ຮ້ານ ເຮັດວຽກຢູ່ຮ້ານ ແລ້ວກໍໄປໂຮງງານພ້ອມເດ້ ເຮັດສອງຢ່າງ. ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເລີຍ ກວ່າເຮົາຊິມາຢືນຢູ່ຈຸດນີ້ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ເຮັດວຽກສອງຢ່າງ. ເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນຟັງເບິ່ງເນາະ. ມັນຈະມາຢູ່ວຽງດົນແລ້ວບໍ່? ມາ 2018 2018. ແຕ່ວ່າເມືອຫວ່າງທຸກປີ ປີນີ້ເມືອສອງເທື່ອລະ. ພໍບໍ່ສະບາຍກໍເມືອ ເມືອຊ່ວງ ມາຢູ່ວຽງ 2018 ແລ້ວມາເປີດຮ້ານນີ້ໄດ້ດົນແລ້ວບໍ່? ເປີດທ້າຍປີແລ້ວນີ້ ທ້າຍປີແລ້ວຫາກໍເປີດນີ້. ຫາກໍເປີດ ໂອ້ ຫາກໍເຊົາຕ້ອງ ແລ້ວກໍເປັນການຄ້າຂາຍນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ໂອເຄຢູ່ບໍ່? ກໍພໍໄດ້ຂາຍ ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ເນາະ ກໍພໍຈ່າຍຄ່າບ້ານ ຄ່ານ້ຳ ຄ່າໄຟນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂຕນີ້ນີ້ ຂໍຖາມດູ ອັນ ເຊົ່າເດືອນເທົ່າໃດ? 600,000 ເດືອນໜຶ່ງ 600,000. ໂອ້ ແລ້ວກໍໄຟນີ້ຕ່າງຫາກບໍ່? ໄຟກັບນ້ຳ ນ້ຳໄຟຕ່າງຫາກ. ແຕ່ວ່າຄ່າເຊົ່າ ອັນ ບ້ານກັບຮ້ານນີ້ ຄົງທີ່ເລີຍ 600,000. 600,000 ໂອ້ 600,000 ກໍຊິມີຫ້ອງນອນເນາະ? ຫ້ອງແຍກເບິດ ມີຫ້ອງຄົວ ຫ້ອງນອນ ຫ້ອງນ້ຳຕ່າງຫາກ. ໂອ້ ດີໆໆ ຢູ່ນີ້ກໍເປັນຫ້ອງນອນ ຫ້ອງນ້ຳ ຄົວ. ໂອ້ ແມ່ນຕາລະຊິອອກມີທຸລະກິດກໍຄ່ອຍຕຶກກະດຸ້ງ ທຸລະກິດຊອກຕຶກປານີ້ນະ. ເອົາ ກໍບໍ່ສຳພາດນ້ອງແດ່ ທຸລະກິດພື້ນຖານລາວແມ່ນຕຳຫູກ. ໂອ້ ຍັງຊິເຮັດຢູ່ບໍ່? ຍັງເຮັດຢູ່ ຈະໄປຂາຍເອົາ. ໂຈ້ ແຕ່ກີ້ນີ້ບໍ່ມີໄດ໋ ອັນນີ້ ມາເທື່ອໃດລາວເຮັດອັນນັ້ນໄດ໋. ໂອ້ ແຕ່ກີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍເນາະ. ບໍ່ ບໍ່ ລາວເຮັດອັນນັ້ນ ເຮົາມາຂໍເບິ່ງເດີ ຕຳຫູກ. ລາວເຮັດອັນນີ້ ນີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ ດຽວນີ້ລາວຊອກທຸລະກິດໃໝ່ໄດ້ບັດນີ້ ລາວເລີຍວາງໂຕນັ້ນ. ໂອ້ຍ ຈັກໜ່ອຍກໍເອົາມາໃຫ້ມັນມີບ່ອນມ້ຽນເຄື່ອງລະອຽດກ່ອນ ລະອັນ ຈັກໜ່ອຍຊິເຮັດ ເຮັດອັນ ໝ່ອງວາງເຄື່ອງ ແລ້ວກໍເອົາເຄື່ອງໄປທາງນີ້ ແລ້ວກໍເອົາໂຕນັ້ນ. ແລ້ວເຈົ້າສຳພາດແລ້ວບໍ່? ລາວຍັງໂສດເດ້. ໂສດ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມໄປ. ເອີ ເອົາ ລາວສູ້ຊີວິດ. ສູ້ຊີວິດເນາະ ຊີວິດຄົນດຽວນະ. ຢູ່ຄົນດຽວ ເຫັນບໍ່ລາວ. ອາຍຸເທົ່າໃດ ຖາມໄດ້ບໍ່ ອາຍຸ? ໂອ້ ອາຍຸນີ້ກໍຈະກາຍຊະ ບໍ່ຕ້ອງຖາມ. ໂອເຄ ບໍ່ຖາມກໍໄດ້. ບໍ່ ເບິ່ງໜ້າຕາຄືວ່າ 18 19 ນີ້ນະ. ເກີນແລ້ວ. ຮະ ເກີນແລ້ວຫວາ? ເອີ ບໍ່ວ່າຕິ 20 ກວ່າແລ້ວ 20 ກວ່າແລ້ວ. ນ້ອງສູ້ຊີວິດຜູ້ດຽວ ນ້ອງຊອກຫາຄົນມາສູ້ຊີວິດນຳຢູ່ນີ້. ຄັນ 10 ປາຍແລ້ວຊິຮຽນຈົບແລ້ວຊິບອກ. ໂອ້ ມື້ນີ້ ກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວເວີຍ. ຈົບ ນ້ອງຍັງຕ້ອງການຄົນມາສູ້ຊີວິດນຳ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າກໍເບິ່ງທ່າຢືນຂອງນ້ອງ ລາວຢືນ ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ? ຢືນລາວກໍອີງອັນນີ້ຢູ່ ລາວຕ້ອງມີຄົນອີງຢູ່ນຳ. ເອີ ເມົານຳ ເມົານຳ ຢູ່ນຳກໍໄປຫຼັງເອົາ ລະເມົານຳດຽວ. ອັນນີ້ມັນນັກທຸລະກິດໃໝ່ ນ້ອຍເນາະ ນ້ອຍຂຶ້ນໃໝ່. ສາວນ້ອຍ ແຕ່ກີ້ບໍ່ໄດ້ມີອັນນີ້ ລາວຫາກໍມາເຮັດ. ແຕ່ກີ້ລາວຕຳຫູກເນາະ ຕຳຫູກ. ຂ້ອຍມາທາງໃດລາວຕຳຫູກ. ຫາກໍມາປະນີ້ແລ້ວນະ ຫາກໍໂສດ. ວັນທິດລາວກໍຕຳຫູກ. ຂ້ອຍວ່າເຈົ້າຢຸດມື້ໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ ໄປຫຼິ້ນນຳອ້າຍ ໄປຫຼິ້ນນຳຈຸອ້າຍ. ຕຳເສັດແລ້ວກໍເຝົ້າຂາຍເຄື່ອງເລີຍ. ໂອ້ ຕຳຫູກ ຕຳຫູກ ຕຳເສັດແລ້ວກໍເຝົ້າຂາຍເຄື່ອງ. ແມ່ນ ຄົບໄອເດຍເທີດີເດ້. ອັນນີ້ແຫຼະເປັນໄອເດຍດີ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນກໍເປັນວຽກສະບາຍເດ້. ເພາະວ່າເຮົາກໍມີຕັ້ງມ້ຽນ ແລ້ວກໍຖ້າລູກຄ້າມາເທົ່ານັ້ນ. ມັນບໍ່ໄດ້ບູດໄດ້ເນົ່າອີ່ຫຍັງເດ້ອັນນີ້. ແມ່ນ ຂາຍຫຼັງໜຶ່ງກໍໄດ້ກຳໄລເງິນໂລດ ໃຫ້ ໂລດ ໃຫ້ມັນຈັດລະອຽດກ່ອນ ແລ້ວກໍເອົາຫູກມາຕັ້ງອີກ. ອັນນີ້ກໍຫາກະປະແລ້ວແຕ່ເດືອນປາຍ 2 ເດືອນໜຶ່ງນະ. ປະ ປະ ກໍພໍໄດ້ຂາຍນະ. ເຮົາມານີ້ເຮົາກໍ ພໍໄດ້ຂາຍ ເຮົາກໍມາຊຸກຍູ້ນ້ອງແດ່ ຊ່ອຍນ້ອງໄປນຳຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນເຫດຜົນທີ່ໂປຣໂມຊັນເປີດໄດ໋. ຢາກມາຊ່ອຍນ້ອງແດ່. ແຊບເນາະ ເພິ່ນກໍຂາຍ ມີຫຍັງ ເປັນເຂັບ ເຂົາບໍ່ເກັບຂາຍຫວາ? ມີ ເອົາໄວ້ຫັ້ນກໍໄດ້ ຈັກໜ້ອຍເຂົາເຈົ້າ ຢາສາຫົວເພິ່ນກໍຂາຍ. ມີຄົນມາຂໍຢູ່ ຢູ່ນີ້ກໍເຮັດນັ່ງທ່ານັ່ງນີ້ໄປອີກ. ເອີ ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍລົງອີກເລີຍ. ຮັບຄົນມາໃຊ້ໜີ້ຊ່ວຍ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ເທີລະ ເທີ ຮັບຄົນມາລົງທຶນຊ່ວຍ. ເທີເປີດຢູ່ໄດ໋ນີ້ນະ ຍັງໂສດ. ນີ້ນະ ຮັບຄົນມາດູແລນ້ອງ ຍັງບໍ່ມີໃຜດູແລນ້ອງເທື່ອ. ຢູ່ບ້ານປາກແຫບເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ ນ້ອງກໍຜູ້ງາມໄດ໋ ໂຈ້ເດ້. ຮ້ານນີ້ຊື່ຮ້ານຫຍັງເກາະ? ຮ້ານນີ້ນະ ມີຊື່ແລ້ວບໍ່? ຮ້ານ ຊື່ຮ້ານຄຳ ນາງຄຳ. ຮ້ານນາງຄຳ ນາງຄຳຊຽງ ເອີ ຊຳເໜືອ. ບໍ່ແມ່ນຊຽງຂວາງໃດ໋. ເອີ ຊຳເໜືອ ເວົ້າຜິດ ຊຳເໜືອ ເວົ້າຜິດກໍບໍ່ໄດ້ໃດ໋. ເວົ້າຜິດເວົ້າໃໝ່ ເຫັນບໍ່? ຮ້ານ ຮ້ານນາງຄຳຊຳເໜືອ. ນາງຄຳຊຳເໜືອ. ເອີ ໂອ້ ເອົ້າ ອັນນີ້ກໍຊຳເໜືອ. ສ່ຽວຈັງສະບັດອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍ ແມ່ນ ເຮົາຢູ່ຊຳ ອັນ ລາວຢູ່ຊຳ ລັບຢູ່ ຊຳເຕີ ຄົນບ້ານຊຳເໜືອ ແຕ່ວ່າຢູ່ເມືອງ. ແຕ່ນາງ ອັນ ນາງບຸນນະ ສຽງເດຄືລາວ. ແຕ່ບ້ານດຽວ ແຕ່ວ່າເຈົ້ານີ້ຕ່າງໝູ່ເດ. ນີ້ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າມາໃຫຍ່ຢູ່ວຽງຈັນບໍ? ເຮົາມາຕອນອາຍຸ 15 ປີ. 15 ກໍປານນັ້ນແລ້ວ ໃຫຍ່ແລ້ວ. ອ້າຍວ່າຕອນຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ບໍ່ ໄປຢູ່ຊຳ ເໜືອ. ຮະ? ໄປຢູ່ຊຳເໜືອ ແຕ່ສຽງເຈົ້າຄືເປັນວຽງຈັນອອຍຕ້ອຍແທ້? ເອົ້າ ເຮົາມາຢູ່ດົນ ເຮົາກໍເວົ້າ ບຸ ໄທວຽງຈັນໄດ້ລະເນາະ. ເຈົ້າເບິ່ງນາງບຸນຫັ້ນນະ ລາວຊິມາຢູ່ ດົນ ລາວຫາແຕ່ມາເດ້ ລາວຫາແຕ່ມາແຕ່ຊຳເໜືອ. ແມ່ນຊັ້ນບໍ? ຮຽນຈົບປີດຽວ ຮຽນຈົບປີດຽວເຮົາລະ ຮຽນ ມ.7 ປີດຽວ. ເອີ ບ້ານກໍຢູ່ໃກ້ກັນ ຫ່າງກັນ 26 ຫຼັກ 26 ຫຼັກ. ໂອ້ ຈຸເຈົ້າສຳພາດກັນແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ໝູ່ໃໝ່ແລ້ວເດ້ ດຽວນີ້ໄດ້ ດີ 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 ດຽວຊິຄ່ອຍ ວິດີໂອນີ້ເຮົາກໍໄດ້ອອກມາຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິຢູ່ບ້ານປາກແຫບ ເມືອງໄຊທານີ ເດືອນໜຶ່ງ 600,000. ເອີ ກໍບໍ່ໄດ້ແພງ ກໍບໍ່ໄດ້ແພງເນາະ. 600,000 ກໍມັນຈັກດອນວະ? ປະມານ 20 ປາຍດອນ ບໍ່ຮອດ 30 ດອນ. ບໍ່ຮອດ ເດືອນໜຶ່ງເດ້ ຢູ່ແລ້ວກໍຕິດຄຣີມທາງໃຫຍ່ບັກຄັກເລີຍ. ເຈົ້າເບິ່ງໄປ ສຳລັບ ສາມາດເຮັດທຸລະກິດໄດ້. ແບບເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນມາເຊົ່າເດືອນ 600,000 ແລ້ວເພິ່ນກໍເປີດທຸລະກິດຂອງເພິ່ນເອງ. ແມ່ນແລ້ວ ພໍໄດ້ເງິນ ໄປໃສ່ລະເພິ່ນ ຈ່າຍຄ່ານ້ຳ ຄ່າໄຟ ຄ່າບ້ານ. ຢູ່ໂຊນຜູ້ດຽວອີກໄດ໋ ຜູ້ນີ້ຍັງບໍ່ມີຄູ່ເທື່ອນີ້. ຍັງບໍ່ມີຄູ່ເນາະ? ຍັງບໍ່ມີ. ເພິ່ນໃຜສົນໃຈລາວ ລາວທັກມາ ຫຼືວ່າມາບ້ານປາກແຫບເລີຍ. ເອີ ທັກມາແລ້ວກໍ ນີ້ເດ້ ຊິແນະນຳໃຫ້ນີ້ເດ້. ລາວນິໄສດີ. ອ້າວ ເຊີນແຊບ ພາກັນກິນມາແລ້ວ. ເອີ ເພິ່ນຊວນກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າຊຳເໜືອແຊບ. ພໍຢູ່ ເກືອບລືມ ເອີ ຊີມເຂົ້າຊຳເໜືອ. ພໍ່ເທີສົ່ງມາໃຫ້ພຸ້ນເດ້. ບໍ່ ມື້ວານຊຸມນັ້ນລະເອົາມາ. ນີ້ ນາງໂສດ ນາງໃຜສົນໃຈລະທັກມາເດີ ຕິດຕໍ່ມາຫາທາງຄົນບ້ານນອກ. ເອີ ໂອ້ ຕ່າງໂຄສະນາເລີຍເນາະ. ເອົາມາຖ່າຍ. ເອີ ແຕ່ນ້ອງເປັນນິໄສດີໄດ໋ຜູ້ນີ້ນະ. ແມ່ນໆ ຈະເບິ່ງມືລາວໂລດນີ້ ມາເບິ່ງ. ອີຫຍັງ? ມືລາວດ້ານ ມືດ້ານ ມືດ້ານ ແປວ່າລາວດຸໝັ່ນ ຄັນມືດ້ານ. ໂອ້ ໂພດ ຈະເບິ່ງຄວາມດ້ານຂອງມື. ເອີ ເຫັນເບິດ. ໂອ້ ມືລາວດ້ານ ເຫັນເບິດຊຸຢ່າງ. ອັນນີ້ກໍເຫັນ. ເຈົ້າໄປດູໝໍນັ້ນ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ເຂົາເຈົ້າວ່າ ມາເບິ່ງ ມືໃດ? ມືນີ້ແຫຼະ ມືດ້ານເຈົ້ານີ້ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າຢາກຮູ້ວ່າຄົນດຸໝັ່ນນີ້ ມືລາວຊິບໍ່ມີເສັ້ນ. ບໍ່ມີເສັ້ນຫຼາຍ. ຈະບອກໝໍດູບັດນີ້ ໝໍດູໝໍລາວອະ. ຄົນຂີ້ຄ້ານລະແມ່ນຄົນຄືອ້າຍນີ້. ເອີ ຈະເບິ່ງ ມີເສັ້ນຫຼາຍ ເສັ້ນຫຼາຍ. ຄົນບໍ່ມີເສັ້ນນັ້ນຍ້ອນຫຍັງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ຍ້ອນມືເຂົາເຈົ້າເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້. ເອີ ເອີ ບໍ່ ເຮັດວຽກນະ ເຖື່ອໄປເຖື່ອມາລະມັນກ້ຽງ. ເປັນຄົນດຸໝັ່ນ. ຈະບອກ ວິທີເບິ່ງມື ເບິ່ງມືຄົນ ນີ້ ນີ້ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. ຄົນຂີ້ຄ້ານລະລາຍເຕັມນີ້ ບໍ່ເຮັດວຽກ. ຄົນມີເງິນມີຄຳ ຄົນທຸກຄົນຍາກລະມັນຈັບຢູ່ລະມັນກໍ. ຄັນຢາກໄດ້ຜູ້ດຸໝັ່ນລະແມ່ນຜູ້ນີ້ໂລດນີ້ ມື. ເອີ ໃສ່ເບິ່ງເລັກນ້ອຍ ເຈົ້າເບິ່ງມືເຈົ້າ ເບິ່ງດູ ມືດ້ານບໍ່? ໂອ້ ທາງນີ້ກໍດ້ານຄືກັນອີກ. ດ້ານຄືກັນເນາະ. ປ້າ ມີແຕ່ຄົນດ້ານໆເດີແຖວນີ້. ໜ້າດ້ານ ນີ້ກໍດ້ານ. ເຈົ້າແຮງເບື້ອງນີ້ຫວາເບື້ອງໃດ? ເອົາເບື້ອງໃດເຈົ້າແຮງ? ເອົາອັນນັ້ນໄປ ພາໄປນັ່ງຢູ່ຫັ້ນບໍ? ເອົາຕັ່ງ ມືກໍດ້ານຜູ້ນີ້ ເອົານັ່ງຢູ່ຕັ່ງນີ້. ເອີ ຄົນດຸໝັ່ນແທ້ໆເລີຍນີ້. ໄປກິນເຂົ້າກັນ. ຜູ້ນີ້ເດ້ ມີຫຍັງດ້ານແດ່? ມີຫຍັງດ້ານເຈົ້າ? ມື ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານຜູ້ນີ້ນະ. ເບື້ອງຂວາດູ ເຈົ້າແຮງເບື້ອງຂວາບໍ່? ໂອ້ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄ້ານ ລາວກໍດຸໝັ່ນຄືກັນຜູ້ນີ້. ເອີ ດຸ ໝັ່ນຄືກັນເນາະ. ດຸໝັ່ນ ດຸໝັ່ນ. ເອີ ເບິ່ງກ່ອນ ດຸໝັ່ນຄືກັນຜູ້ນີ້ນະ. ດຸໝັ່ນຄືກັນເນາະ. ມີແຕ່ຄົນດຸໝັ່ນ ແມ່ຍິງລາວເນາະ. ເອີ ແມ່ຍິງຢູ່ປະເທດລາວສ່ວນຫຼາຍ ແມ່ນແລ້ວ ຊິເປັນຄົນດຸໝັ່ນເບິດ. ແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ເຮັດວຽກເຮັດງານ. ບໍ່ໄດ້ນັ່ງກິນນອນກິນເນາະ ແມ່ຍິງລາວ. ວິດີໂອນີ້ເຮົາກະຖ່າຍ example ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກະຊິເປັນຫ້ອງແຖວ ເພິ່ນເອີ້ນຫ້ອງແຖວ ເນາະ. ນີ້ກະຊິເປັນບໍລິເວນບ້ານປາກແຫບ. ຫ້ອງໜຶ່ງ 600,000 ກີບ ແລ້ວກະຢູ່ຄຣີມທາງ ເຮົາສາມາດເປີດທຸລະກິດໄດ້. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຮ້ານຫຍິບຜ້າ, ຕໍ່ໄປເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງໃຊ້ ນ້ຳດື່ມ, ຕໍ່ໄປເປັນຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ. ໂອເຄ, ວິດີໂອນີ້ກໍຖ່າຍເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ, example ການຊີວິດຢູ່ປະເທດລາວ ແລ້ວກະເປັນຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບໃຈເບິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອຂອງເຮົາ.